Bienvenidos a este canal, bienvenidos a este estudio. Ahora, en este momento, chkak'tik un repaso, estudio general sobre estudio tikitan le viejas pas titular el Génesis, desde donde todo la spas originar, desde bu lik talel skotol, k'u cha'al ti ja' k'u cha'al xkojtikintik el Génesis o el principio, ja' te lik talel ta skotolal. Así que bienvenidos a este canal. Ti mi jo'ot ch'abal to apasoj aba suscribir, nuevamente hago la invitación para que jech yelan xk'ot la notificación ta celular o ti buy ti canal de YouTube chak'el en ese momento, o ta Facebook. Es muy importante que jech yelan xapas aba suscribir en este canal para que jech yelan xk'ot ti notificación ta tojolal cada vez que chmuy algún video. Mu xapasik preocupar, es totalmente gratis, totalmente ta matanal. Mu xch'ay xava'ik, xapas abaik suscribir. Y también timi oy k'usi chak'an chapasik comentar, también lek xapasik talel comentar en la caja de comentarios. Ak'o komel jun me gusta también ti ta tanto ta Facebook xchi'uk ta YouTube. Aluk chkak'tik me gusta, más ta spas batel recomendar. Y también timi oy buch'o chak'an chapasbe compartir, oy buch'o chak'an chavalbe. Entonces xu' xapas compartir con tus redes sociales, ya sea ta WhatsApp, ta Facebook, o xapas copiar y xapas batel compartir. Y li propósito li vi ja' o que jech yelan jpastik enriquecer, jechuk yelan ta komon jambetik batel mas smelol ti k'usi sk'an chiyalbutik ti sk'op li Kajvaltik, que es muy importante que jechuk yelan xka'ibetik smelol, jk'elbetik batel smelol k'u yelan ta xalbutik ti sk'op li Kajvaltik. El Génesis como fundamento ja' ti estudiotik en esta ocasión. Últimamente, o más bien siempre jech, más que siempre jech o desde que yo tengo memoria, oy ep lucha, oy ep comentario, mas k'u yelan ta spasik expresar, ta xalik batel o jech yelan ta xcha'n ta svanik, de que el Antiguo Testamento jelav xa, ahora oyutik xa ta Ach' Testamento. ¿Realmente ja' xchalik ta sk'op li Kajvaltike? Mo'oj, nuestro estudio en esta ocasión por eso ja' ta jchantik k'u yelan ta jtatik el fundamento principal ti xchanel ti sk'op ti Kajvaltike. Tey likem talel desde el libro de Génesis muchas cosas, o más bien li Génesis xkaltike es como un pequeño resumen, es como un pequeño, chalbe sk'oplal xkaltik de qué se trata la Biblia. Y a lo largo de toda la historia, a lo largo de los años, a lo largo de los siglos, Kajvaltik la spas batel aclarar, laj yalbe batel smelol a través de los profetas, a través de sus siervos. K'u cha'al ti libro, k'u cha'al ti sbiinoj Biblia yich'oj 66 libros, 39 sventa Antiguo Testamento y 27 libros k'u cha'al ta sventa Nuevo Testamento. Pero en realidad li Biblia, li sk'op li Kajvaltike, es un solo libro. ¿K'u cha'al? Porque li buch'u la spas inspirar, ti buch'u laj yak' talele ja' li Kajvaltik stuk a través de su Espíritu Santo y la spas utilizar a profetas. Hay más de 40 autores entre ajvaliletik, entre sacerdoteetik, entre campesino jlom, poetas jlom, bueno, hay de todo. Epal personas la stunes li Kajvaltik y jalij ta sts'ibtael ti Biblia durante más de 1500 años para que ba ts'ibajuk o li Biblia. Por eso es muy importante que jech yelan xka'ibetik smelol, jna'tik, jchantik batel k'usi chiyalbutik ti sk'op li Kajvaltik. Nuestro estudio en esta semana, k'u cha'al laj kal xa, ja' ta jchantik k'u cha'al ti Génesis como fundamento, k'u yelan xkaltik ti tey ta libro de Génesis ta jtatik ti sk'op ti Kajvaltik, ta jtatik ti fundamento, sobre todo el sacrificio del cordero, la serpiente antigua. Bueno, ep k'usi ta jtatik tey ta libro de Génesis que a lo largo de toda la Biblia ta spas desarrollar y en especial ta xkiltik en el libro del Apocalipsis ta stunes nuevamente las mismas figuras k'u cha'al te oy ta libro de Génesis y también, k'u cha'al laj kal xa, ta spas repetir, jech yelan ta xal, jech yelan ta jtatik ta ilel, ta ojtikinel a lo largo de toda la Biblia. Así que nuestro versículo principal, nuestro versículo para esta semana, tey ta xal ta Juan 1:29. Al día siguiente Juan vio a Jesús que venía hacia él y dijo: "Este es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo". Ja' chelan ta xal ta Juan 1:29. Ahora chkiltik li bin ti Juan laj yal, la spas declarar k'aluk nom no la sta ta i xchij ti Diose que ja' ta slok'es o ja' ta stub li mulil ta sventa ta sba ti banumile. Entonces li chkiltik, hermanos y amigos ta komon, que Juan laj yal que Cristo era el Cordero. Ahora k'u chal ta xalbotik el autor de la lección, el autor de nuestro estudio, que la primera vez ti buy chich' pasel mencionar la capítulo 22. Aunque k'ucha' laj kaltik en la primera parte de este estudio, laj kaltik xonox que aunque muyuk buy ta jtatik la palabra cordero ta Génesis 3, te ta jtatik k'u yelan ti Adán y Eva k'aluk bajik ta mulil laj yich'ik pixel ta nukul, ta snukulil animal. K'aluk bajik ta mulil ti Adán y Eva, oy to'ox sk'u'ik antes del pecado. Oy to'ox sk'u'ik, Adán y Eva estaban vestidos de la gracia. Tenían un vestido resplandeciente, alak' sba sk'u'ik ti Adán y Eva. Pero k'aluk yalik ta mulil, entonces li svestiduraike lok'. ¿K'usi la spas Adán y Eva? La la sa'ik yanal te', la la xpix sbaik, la spasik tratar de solucionar el, aunque en realidad ja' no'ox laj yak' sbaik ta k'exlal xkaltik. ¿K'usi stunel li yanal te'? A veces jech kelantik li vo'otike k'aluk me chijnamaj ta stojolal Kajvaltik, k'aluk me oy k'usi chopol chijbatutik a través de nuestras malas decisiones. Volvemos a repetir como hizo Adán y Eva, tratando de solucionar las cosas que laj sokestik a través de nuestras intenciones, que en realidad muyuk k'usi ta jpasik solucionar. Pero entonces Dios tal ta stojolal ti Adán y Eva, y entonces li Kajvaltike laj yak'be vestiduras. Y ta xal ta sk'op li Kajvaltike que laj yak'be piel de animales. Génesis 3 muyuk buy ta jtatik la figura del cordero, muyuk buy ta xal ti chij xi ta xal ta Génesis capítulo 3. Pero claramente te ta xkiltik, porque para poder sacarle la nukulil li jun animale, pues obviamente que sk'an xich' milel y k'unto ta xich' cho'el y chich' ti snukulile. Pero ta Génesis capítulo 22 tey ta jtatik la primera mención k'aluk ti Abraham laj yich' k'anbel a su hijo Isaac como sacrificio. Como sacrificio. Y entonces te ta xkiltik en la historia, tey ta Génesis capítulo 22, k'aluk ti Abraham laj yich' albel: Abraham, oy jun anich'on, tu único hijo. Xi laj yich' albel Abraham. Laj kaltik xa que también li libi ti k'u yelan laj yich' albel ti Abraham que tenía su único hijo, era como una profecía k'u cha'al, porque li Kajvaltik ta más tz'akal, mucho tiempo después, Dios la spas ofrecer a su Hijo unigénito. K'aluk chkiltik Abraham, oy jun akerem, a tu hijo único, xute. Y también en San Juan 3:16, uno de los textos más conocidos en el mundo cristiano, ta xal que Dios amó tanto al mundo que dio a su Hijo unigénito. Entonces ti Abraham xkaltik k'aluk laj yich' k'anbel a su hijo, simplemente ja' como un ejemplo o para que xich' aybel smelol, xich' aybel el sacrificio que Dios laj yak' al ofrecer a su Hijo unigénito. Entonces Abraham laj yik' batel ti skerem Isaac al monte Moria. Ja' chelan ta xal ta sk'op li Kajvaltike. Y xanavik la batel y k'aluk la nopol la laj yikta a sus siervos ti skereme y k'alaluk jelav al tercer, ti Isaac laj yich' albel ba kak'tik sacrificio, ba jpastik ofrecer sacrificio xchu' skerem ti Abraham. Entonces Isaac la sjak'be a su padre Abraham: Tot, li' oy ti si'e, li' oy ti k'ok'e, pero ¿bu oy ti chije? ¿Dónde está el cordero? K'uchel ch'abal chij ti ba kak'tik ti sacrificioe. Entonces Abraham la stak' uno de estas palabras más memorables y laj yal: Dios el cordero proveerá. Dios sna'oj ta xak' talel el cordero, sna'oj buy ta xlok' talel el cordero. Ahora, solamente para que jpastik ampliar jutuk, para tener un poco más de conocimiento sobre bu laj yik' batel skerem ti Abraham. Cientos de años después, en ese mismo lugar, David la spas ta stenlejal ti jolvits construir el templo de Salomón. En el mismo lugar ti bu laj yich' ox pasel ofrecer como sacrificio ti Isaake, después ja' tey meltzaj el templo de Salomón. Y justamente en ese lugar ti bu la smeltzan s-altar ti Abraham, porque Abraham la smeltzan jun altar. Hasta la xa ox smil ti skerem Isaac, solamente que jun ángel tal stzak ti k'obale y laj yich' albel: No hagáis daño al muchacho. Mu xavilbajin, mu xamil li kereme. Pero justamente en ese lugar, k'ucha' laj kal, ti bu laj yak' ox ta sacrificio skerem li Abrahame, ja' tey la smeltzanik o ja' tey meltzaj el templo de Salomón, donde jna'tik xa no' jayib chij te laj yich' milel. Antes de que xtal yak' xkuxlejal li Kajvaltike, te laj yich' milel li chije. Creo que más adelante ta yan estudios ta jchantik más adelante que li k'usi la spasik, ti k'usi la spas ti Abraham, ti k'usi la spas ti Israel era un tipo, así lo menciona la Biblia. Era un tipo, era como una señal, era como un ejemplo no'ox. Pero el cumplimiento real ja' sbi antitipo. O sea, ti bu xa ox xcham li Isaac, ti bu laj yich' milel ti chijetike, entonces no representa más que la muerte de Cristo. Entonces, hermanos, li' chkiltik k'u yelan ti splan li Kajvaltik. Claro oy ti splan li Kajvaltik, k'u yen laj yalbe ti ta stojolal ti xnich'on Abraham. Y entonces Isaac la sjak': ¿Dónde está el cordero? ¿Bu oy li chije? Ahora Juan, siglos después, responde esta pregunta: He aquí el Cordero de Dios. Isaac la sjak': An, ¿bu oy li chije? Y Juan la stak': He aquí el Cordero. Y buch'u li corderoe, ja' ta spas representar la muerte de Cristo, la muerte del Cordero. Ahora jnoptik ava'ikun, hermanos y amigos ta komon, jayun buch'u li' oyotik en el estudio. Isaac estaba condenado a la muerte, lok' sk'oplal ti ta xcham ti Isaake. Lok' sk'oplal que ta xcham li Isaake. A ti manchuk tal li chij jelav ta k'exolile, yu'un ja' cham li Isaake chuke. Pero ¿k'usi k'ot ta pasel ta stojolal ti Isaake? Muyuk bu xcham. Porque el cordero, Dios proveyó el cordero. ¿Qué hizo Abraham? ¿Qué hizo Isaac? Simplemente aceptar el sustituto, aceptar el cordero. Entonces, hermanos, li' chkiltik el plan de salvación, li splan k'u yelan ta spojotik li Kajvaltike. Te xa ono'ox ilustrado oy en el libro de Génesis. Jech k'u cha'al laj yich'ik albel desde el principio: me la asa' amulike yu'un chacham, chalajik. Y entonces Adán y Eva k'aluk la sa' li smulike mu sk'an xchamik, mu sk'an xlajik. Físicamente muyuk xlajik. Pero oy buch'u cham ta xk'exolik. ¿K'usi li cham ta xk'exolike? Pues ja' li chij la smilike y ja' la stunesbik li snukulile. Ahora Isaac k'aluk bat xchi'uk ti stot en el monte Moria, y Abraham laj yal: Dios el cordero proveerá. Entonces Isaac muyuk bu xcham porque Dios proveyó el cordero. ¿Qué simboliza? ¿Qué significa? ¿K'usi xlok' smelol? Ta xalbutik el autor de nuestra lección que en el libro del Apocalipsis ta jtatik a Jesús como el Cordero, ta la spas mencionar más de 20 veces ahí en el libro del Apocalipsis. Y entonces, ¿k'u yelan, k'usi xlok' smelol? K'alaluk laj yal ti Juan: He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo, k'alaluk xi laj yal ti Juane. Ta jk'exoltik, pero oy ti jun ti chije ti buch'u laj yak' ti xkuxlejal ta jtojolaltike. Entonces, hermanos, li' chkiltik el plan de salvación trazado desde el Antiguo Testamento y el Nuevo Testamento te laj kiltik el cumplimiento. Y chkiltik k'u yelan la gracia de Dios, k'u yelan la staik salvación ti jch'unolajeletik antes de la cruz. Confiaron, la spat yo'ntonik que oy buch'u chtal yak' xkuxlejal ta stojolalik mucho más después. ¿Y k'usi la spasik? La xch'unik que habría un cordero. Y entonces, hermanos, li' chkak'tik cuenta que la salvación, que li pojele siempre ha sido por gracia. Siempre ja' jun matanal, k'u cha'al, porque por la fe, k'u cha'al ti Abraham, k'u cha'al desde ta stojolalik ti Adán, los patriarcas la spasik sacrificar ti corderoetike. K'u cha'al ti Abel la spas sacrificar el cordero que simplemente ja' tspas representar a Cristo. Chkiltik k'aluk tey ta Éxodo capítulo 12 laj yich' albel al pueblo de Israel que para que xlok'ik en la esclavitud de Egipto, para que xkomtzanik, para que xlok'ik talel, tuvieron que celebrar la Pascua. ¿Y k'usi la spasik li ta Pascuae? La smilik, cada familia la smilik jkot chij. Y laj yich'ik albel li xch'ich'el li chije chabonik ta sti' anaik, ta yak'ol, ta sjol li ti'nae y ta xokon y ta xokon. Y k'aluk chkak'tik cuenta k'u yelan la spasik, la sbonik ti ch'ich'e ta jochokon, ta jochokon y ta ak'ol, y seguramente tz'uj yalel li ch'ich'e, la spasik dibujar una cruz. Una cruz, esa cruz donde Cristo iba a morir, ja' li buy chtal chamuk li Kajvaltike. Skotol ja' jech yelan ilustrado oy. Por eso es muy importante que jech yelan xka'ibetik smelol el cordero que Dios la spas proveer ta stojolal ti Isaac, ta stojolal ti Abraham. Ti k'aluk la spas ofrecer sacrificio ti Abraham representa, en ese momento representó a Dios, y Isaac la spas representar el hijo que iba, pero muyuk laj yich' pasel sacrificar, sino que Dios el cordero proveyó, li Kajvaltike la spas proveer el cordero. Quiero leer una cita en este momento, una cita del Espíritu de Profecía, k'usi ta xiyalbutik para que xka'ibetik smelol, el significado, k'u yelan ti Abraham laj yak', o k'u yelan ti Abraham estuvo dispuesto a sacrificar. Chkaltik avek', xi ta xal ta kaxlan k'op, pasik leer xchi'uk vo'on, está apareciendo en la pantalla. Xi ta xal avi: Había sido difícil aun para los ángeles comprender el misterio de la redención, entender que el Soberano del cielo, el Hijo de Dios, debía morir por el hombre culpable. Cuando Abraham se le a ofrecer a su hijo en sacrificio, se despertó el interés de todos los seres celestiales. Con intenso fervor observaron cada paso dado en cumplimiento de ese mandato. Cuando a la Y cuando fue, y de la mano del Padre en el momento que Dios había provisto ta stojolal ti ángeletike, hasta incluso ta xal en la historia de la redención. K'alaluk la laj ya'ik el plan de salvación, porque Dios te xa onox oy yu'un el plan de salvación para la humanidad, ta jkotolaltik. Y entonces hasta oy la ángeletik laj yalik: K'u cha'al yu' ja' chbat soberano, k'u cha'al yu' ja' chbat el Creador del universo, k'u cha'al yu' ja' chbat li Dios ti buch'u la smeltzan li vinajel li banumile? K'u cha'al yu' jo'on mu xijelav ta k'exolil? Hasta oy la xi la snop li ángeletike. Y entonces, a través de esta historia, hasta antes tox la de la historia de Abraham, muyuk tox la ya'binojbik lek smelol ni aun los propios ángeles el plan que Dios oy yu'un para salvar a la humanidad. Pero cuando Cristo, cuando Dios la spas ilustrar el plan de salvación a través del cordero que la spas proveer en lugar de Isaac, y k'aluk la stak' la pregunta que bu chta li chij para el sacrificio, para el holocausto. Y Abraham la stak': Dios ta spas proveer. Entonces la laj ya'ibik smelol ti ángeletike que el sacrificio o la muerte de algún ángel muyuk la bu chpas valer para el sacrificio, k'u cha'al, porque ellos eran solamente también. Ahora li Kajvaltik Jesús era el Creador, k'u cha'al ta xal ta San Juan 1:1, 1 al 3, que por él fueron hechos todas las cosas, kotol ti k'usi ayan ta vinajel ta banumil, en el universo. El autor, buch'u la smeltzan, buch'u la spas, ja' li Kajvaltik stuke. Así que k'alaluk ti k'opoj ti Isaac, k'u cha'al vuelvo a repetir, laj yalbe Abraham. Vamos a leer tantito estos textos para que xka'ibetik smelol. Entonces habló Isaac a Abraham su padre, y dijo: Padre mío. Y él respondió: Heme aquí, mi hijo. Y él dijo: He aquí el fuego y la leña, mas ¿dónde está el cordero para el holocausto? Y así que li' ech kiltik, kermanotak, que Dios siempre la spas proveer. Dios siempre laj yak' k'exolil. K'u cha'al ta jtatik tey ta Isaías 53, Antiguo Testamento, ta jtatik también la muerte del Cordero, la muerte del Cordero. Y Juan el Bautista la spas a Jesús claramente k'aluk laj yal: He aquí el Cordero de Dios. Por lo tanto, hermanos, amigos ta komon, muyuk bu yan ta jtatik ti kolel, muyuk bu yan ta jtatik la salvación. K'u cha'al laj yal el apóstol Pablo, la salvación es por gracia, para que nadie se gloríe. Y eso es el plan de salvación trazado por toda la Biblia, ta sjunlejal ti Bibliae. Te oy trazado, oy li splan li Kajvaltik desde Adán hasta el último hombre. La única forma para que jtatik li pojel, la única forma que jtatik la salvación no es por obras, simplemente por gracia, porque Dios el Cordero la spas proveer. Y entonces ta jtzaktik el libro de Génesis, k'u cha'al laj kal en la primera parte de este estudio, está la base, está el fundamento. Ep li k'usi ta jtatik ta chanel, ep li k'usi ta jtatik ta ilel ti ta sk'op li Kajvaltik, ti ta profecíatik k'u cha'al li ta Apocalipsise. El fundamento, el origen tey likem talel en el libro de Génesis. Por ejemplo ta jtatik, bajik ta mulil ti Adán y Eva, el árbol de la vida te ta xal ta libro de Génesis. Y ta capítulo 3 te ta jtatik talel k'aluk bajik ta mulil ti Adán y Eva, la laj yich'ik lok'esel ech'el del huerto. Y en el oriente la laj yich'ik nutzel batel. Y ta sti'il li huertoe te la oy querubines la xchabibik sti'. K'u la si ta xcha'bibik ti querubinetike? Porque para que li Adán y Eva mu sutik batel y mu slo'ik el árbol de la vida. Y ahora k'aluk chijbatutik en el libro de Apocalipsis, en el capítulo 22, nuevamente te ta jtatik el árbol de la vida. Vuelve a repetirse. K'u cha'al ta jtatik en los primeros dos capítulos de Génesis, xkaltik ava'ik hermanos, en los primeros dos capítulos de Génesis te ta jtatik un mundo hermoso k'u yelan lok' ta yok sk'ob li Kajvaltike. Era un huerto hermoso, era un paraíso ti buy naki ti Adán y Eva, te tspas describir. Y te ta xal ta sk'op li Kajvaltike, k'aluk la li Dios la sta ta ilel, laj yil k'u yelan meltzaj ti skotol ti screación, laj yal li Dios que era bueno en gran manera. A partir del capítulo 3 och talel ti mulile, te ta jtatik la historia, lik yalbe sk'oplal la serpiente que la slo'la a Eva y la slo'la a nuestros primeros padres, entre el pecado, entre la muerte, entre el sufrimiento. Y lik talel una gran tragedia para la humanidad. Pero chkaltik ava'ikun, hermanos y amigos, los últimos dos capítulos de la Biblia, tanto el capítulo 21 y el capítulo 22 de Apocalipsis, nuevamente ta jtatik un cielo nuevo y una tierra nueva. Laj yil en su visión ti San Juan. Así como en el capítulo 3 de Génesis och talel li mulil, och talel li lajel, och talel li chamel, och talel sk'oplal li pukuj, porque li serpiente xi ta xal li ta libro de Génesis, ta jtatik ta Apocalipsis, que es la otra parte de nuestro estudio. Ta jtatik en el libro del Apocalipsis que la serpiente antigua es el diablo y Satanás, xi ta Apocalipsis 12:9. Y k'aluk ta jtatik ta Apocalipsis capítulo 20 que Satanás ta xlaj, Satanás ta xcham. Y entonces nuevamente ese paraíso k'u yan la smeltzan ta vo'ne li Kajvaltike. Cuando se le dé muerte a la muerte, k'alaluk chich' milel li pukuje, porque jech tz'ibtabil li ta sk'op li Kajvaltike. Entonces nuevamente ta jtatik un paraíso, ta jtatik nuevamente li k'u yutzil ti k'u yelan la smeltzan ti banumil ta slikebal li Kajvaltike. Nuevamente ta jtatik tey ta Apocalipsis 21 y 22. Por eso li otik li bi, hermanos y amigos, ta komon mu jk'antik xijlajutik, mu jk'antik xijmalubutik, mu jk'antik xk'ot ti jvokoltike. Pero en este mundo que kuxulutike yu'un ochem talel li lajel, li chamel ta jtojolaltike. Pero en la promesa ti k'aluk ta jchantik ti sk'op li Kajvaltike ta xkiltik de que se le dará muerte a la muerte. K'u yelan li taje? Pues es una obra que Dios ta spas. K'u cha'al? Porque tojbil xa li jmultike, porque jelav xa li k'exolile, porque Dios el Cordero proveyó. Aunque och talel el enemigo, laj yich' talel la muerte, la vergüenza, el miedo, el sufrimiento, skotol li k'usi jvokoltik li ta sba ti banumile. Pero k'aluk ta xkiltik li splan li Kajvaltik que trazado oy en toda la Biblia, k'u cha'al laj jchantik en el estudio anterior, que el objetivo de la Biblia, el objetivo de las profecías ja' ta sjambe smelol, ja' ta xkilbetik sk'oplal k'u yelan ti Kajvaltik preparado, listo oy yu'un un plan desde antes de la fundación del mundo. Chkiltik, ta jtatik ta ojtikinel, ta ilel k'alaluk ta jchanbetik ti sk'op li Kajvaltike. Por eso k'u cha' laj kal ta slikebal, aunque li Biblia pasbil ta dos partes, ta antiguo, con oro ni con plata, sino que fuimos comprados. Mu'yuk sprecioal k'ulal si laj kich'tik tojel ta xch'ul ch'ich'el li Kajvaltike. Entonces no hay pretexto k'u en xu' chkaltik es que jo'ne toj chopolun, es que jo'ne toj ep jsa'oj jmul. Mu'yuk la k'usi mulil que mu'yuk buy xtoj yu'un li Kajvaltike. Él cargó el pecado de toda la humanidad. Por eso, horas antes de la muerte de Jesús, horas antes k'aluk sk'an to xich' tzakel li Kajvaltik, nos dice la Biblia que en el Getsemaní sudaba gotas de sangre xanak'uchal, Porke ja' te laj xkuch, ja' te laj yich' batel skotol ti jmultike. Entonces jech yelan chka'ibetik smelol, jech yelan ta xkiltik k'alaluk ta jchantik li k'usi chalbutik li sk'op li Kajvaltike. Te oy para todos nosotros. Al finalizar este estudio, espero ke jechuk yelan, bueno, ta jpas leer el último texto. Bueno, ke jechuk yelan ta jpas invitar también jpastik leer ta komon ti k'usi chi yalbutik el Espíritu de Profecía, xi ta xal avi. El evangelio se enseña a lo largo de toda la Biblia. Jech laj kaltik xa, el evangelio te oy, ti lekil ach' k'ope te oy en toda la Biblia. No es exclusivo del Apocalipsis, no es exclusivo del Nuevo Testamento, sino que está en toda la Biblia, desde el Génesis hasta el Apocalipsis. El evangelio se revela en todas las profecías del primer advenimiento de Cristo como el Salvador de la humanidad. Cada acto de la antigua dispensación para apartar a los hombres y mujeres del pecado o para traerles perdón se hacía con referencia al Salvador que había de venir. Él era el peldaño por el cual la humanidad iba a ser exaltada. La única forma para que xu' xijsututik batel en ese paraíso, la única forma para que xu' xijsututik batel en ese lugar ti k'u yelan laj yak'butik, k'u yelan laj yak'be nuestros primeros padres ti Kajvaltike, tuvo que haber un sacrificio. Tuvo que venir el Cordero para morir en nuestro lugar. Dios el Cordero la spas proveer para que li vo'te, para que li vo'ne jtatik jpojeltik, jtatik jkuxlejaltik ta stojolal ti Kajvaltike. No hay otra forma. Ch'abal k'usi yan forma para que jtatik ti lekilale, para que jtatik ti kuxlejale. Solamente es aceptando la muerte de Cristo como nuestro Redentor para salvarnos, para llegar a ver la gloria de Dios, para que jtatik yutsilal slekilal li Kajvaltike. Es aceptar a Cristo como nuestro Salvador, como nuestro sustituto. Es aceptar a Cristo como el Cordero expiatorio, el Cordero que ja' jelav ta jk'exoltik. Por eso yo te invito a que compartas este estudio. Tal vez hay mucha gente que todavía mu to xojtikinik, aunque parezca yo algo repetitivo, pero es que de verdad es muy importante que jech yelan xapas compartir, xapas comentar, xavak' komel un like, xavak' komel un me gusta, y paso aba suscribir en este canal, ak'o me gusta esta página, tanto ta Facebook como ta YouTube, que son los dos redes que yakal chijlok'otik. Ja' to noxtey. Así que los invito realmente a que todos podamos compartir estas buenas noticias, este evangelio, estas li ach' k'op, lekil ach' k'op, evangelio quiere decir buenas noticias, que Cristo cham ta jtojlaltik y está abierto el acceso ta jtojlaltik ante el Padre a través del sacrificio de Cristo. Ja' no jech yelan laj jchantik li sk'op li Kajvaltike. Espero que este estudio k'u yelan laj jambetik smelol li sk'op li Kajvaltike te ayude a enriquecer, ak'o xa skoltaot para ke jechuk yelan xa skoltaot ta ya'ibel smelol ti k'usi tsk'an ta xalbutik li sk'op li Kajvaltike. Ja' no jech laj kalboxuk ta komon, ta spas despedir ta atojolalik su hermano Mauro González. Nos escuchamos, si así Dios nos permite, en una próxima ocasión, en un próximo estudio.